नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही लेई आई आं अपने डुग्गर दा इक होर सोआद, जेह्दा नांऽ ऐ मूली आह्ले परौंठे। मूली आह्ले परौंठे बनाने आस्तै असें इत्थै मूली जेह्ड़ी ही, उसी कद्दूकस करी लेआ जां छूरी लेआ असें। कन्नै गै में थोह्ड़ा हारा, कोई पोटा हारा अदरक लेइयै उसी बी कद्दूकस करी लेआ हा। कन्नै में पाई लेई थोह्ड़ी हारी जवैन, लाल मर्च ते लून। अगर तुस चाहो ते मूली दा पानी जेह्ड़ा ऐ, ओह् पैह्लें नचोड़ी सकदे ओ, पर में इत्थै मूली दा पानी नचोड़ेआ निं ऐ। कन्नै असें पाई लेआ थोह्ड़ा हारा ब्यून, सैल्ला ब्यून जां सैल्ला धनिया, जिसी असें कुतरियै पाई लेआ। एह्दे कन्नै जेह्ड़ा मूली दे परांठे दा सोआद ऐ, ओह् बधी जंदा। ते बस, असें एह् सारा समान रलाइयै रक्खी लेआ। मूली दे परौंठे अस, साढ़े इʼनें डुग्गर लाकें च दो चाल्ली बनदे न। इक ते अस सिद्धा गै मूली दे परांठा बनाने आस्तै जेह्ड़ी फिलिंग बनाई दी होंदी ऐ, उसी अस सिद्धा भरी लैन्ने। ते दूआ जेह्ड़ा ऐ, ओह् दो परतां बनाइयै ओह्दे गब्भै फिलिंग जेह्ड़ी ऐ, उसी भरियै ते फ्ही बनाई लैन्ने। दौनें तरीके कन्नै बनाइयै दिक्खी लैन्ने आं। दौनें गै बड़े गै सखल्ले, बड़े गै असान न। एह् दिक्खो, एह् में चकली थोह्ड़ी बेली लेई ही ते कन्नै गै बस थोह्ड़ा हारी मूली रक्खियै असें इसी बंद करी लैना ते बेली लैना। धूड़ा लाई लाइयै बेलदे जाना। कोई बड़ा औखा कम्म निं ऐ, सारे लोग गै बनांदे न। स्याले दे दिनें हर घर मूली दे परौंठे बनदे, खासकर छुट्टी आह्ले दिन ते जेह्ड़े लोग नौकरी करने आह्ले न, ओह् ते बड़े अराम नै बेहियै मूली दे परांठे खंदे न। एह् जेह्ड़ी मूली ऐ, इʼयां बी स्याले दे दिनें मती खलोंदी बी ऐ ते खानी बी चाहिदी। साढ़े इʼनें इलाकें च शायद ही कोई ऐसा घर होग जिʼनें मूलियां घर लाई दियां निं होंदियां। इसी तुस अपने मन चाहे आकार च, जिʼयां थुआढ़ा मन करदा, उन्ना गै बेली लैओ इसी। ते बस, फ्ही इसी देसी घ्यो कन्नै जां रिफाइंड तेल कन्नै तली लैओ। में इत्थै जेह्ड़े परौंठे बनानी आं, अस देसी घ्यो च बनाने आं मैक्सिमम। रिफाइंड तेल दियां बारे च तुसें पढ़ेआ बी होना, किन्नियां बमारियां लगदियां न एह्दे कन्नै। बस, थोह्ड़ा थोह्ड़ा असें इसी करियै सेकदे जाना। अगर थुआढ़ा मन करै ते जादा कुड़कना करी लैओ। ते में गरगल दा, अदरक दा अचार रक्खी लेआ ते कन्नै में रक्खी लेआ मट्ठा, जिसी देहीं बी आखदे न। ते दूआ परांठा जेह्ड़ा हून में बनान लगी आं, ओह् में दो तैह् आह्ला बनाना। मूली दा परांठा जेह्ड़ा ऐ, इक ऐसा परांठा ऐ जिसी लोग चाह् कन्नै बी खाना बड़ा खुश होइयै पसंद करदे न। अम्ब दा चार ते परौंठा। इʼयां गै में फ्ही इक बेली लेई ही चकली, ते हून ओह्दे च पाई लैना असें मूली दे परांठे दी फिलिंग। एह् भरियै ते बस, दूई रोटी उप्पर टकाइयै हत्थै नै आस्ता करियै इसी दबाई लैना। ते फ्ही तुस इसी जिन्ना मर्जी बड्डा बेलना चाहो, थोह्ड़ा हारा धूड़ा एह्दे उप्पर भरूरियै, ते बस, जिन्ना मर्जी तुस इसी बेलना चाहो, बेली सकदे ओ। में जेह्ड़े परौंठे बनानी ऐ, खासकर एह्कड़े फिलिंग आह्ले, एह् ते साढ़े घरै दे मिगी आखदे न कि ढाबे आह्ले परौंठे। इसी तुस जिन्ना मर्जी बड्डा बेलना चाहे, बेली सकदे ओ, पर बड़ा मज़ा आंदा इसी खाने गी। परौंठा जेह्ड़ा ऐ, ओह् अगर थोह्ड़ा पतला पतला गै होए, फ्ही मज़ा आंदा खाने गी। अगर ओह् थोह्ड़ा मोटा होए, ते ओह् गिज्झा रेही जंदा बिच्चों। सारें दा बनाने दा अपना अपना तरीका होंदा। 90% लोकें गी ते अग्गें गै बनाना आंदा होना, पर जिʼनें लोकें गी नेईं आंदा, एह् दिक्खो, मेरा जिन्ना बड्डा तवा, में उन्ना गै इसी बेली लेआ। बस, सिद्धा पुट्ठा करियै असें इसी थोह्ड़ा जेहा कुरकुरा करी लैना, ते साढ़ा परौंठा जेह्ड़ा ओह् त्यार ऐ। एह् दिक्खो, बिल्कुल पतली लेयर ऐ। अगर तुस इसी चुक्कियै बी दिक्खो, ते तां बी, एह् दिक्खो, इʼयां गै असें हून दबा दब होर सारे परौंठे पकांदे जाना। और एह् 10 मिंटें च बनदे जंदे न। अगर तुसें गी लग्गे कि परौंठे जेह्ड़े न, तुसें ठैह्रियै बनाने न, ते मूली दा पानी तुहानू नचोड़ना पौना, नेईं ते फिर तुसें परौंठा जेह्ड़ा ऐ, ओह् बेलन निं होना। इʼयां गै तुसें उच्चे कन्नै जां चिमटे कन्नै आस्ता करियै इसी दिक्खो, है ना? मन दिखदे गै करदा कि खाई लैचे थोह्ड़ा जेहा। बड़ा गै सोआदला, बड़ा गै नरोआ परौंठा होंदा ऐ, है ना? कनेहा लग्गा दा? में इसी थोह्ड़ा जेहा ल्हाई ल्हाइयै पकाई लैन्नी आं परौंठे गी, तां कि बिच्चों एह् कच्चे निं रेही जान। एह् दिक्खो, है ना, बिल्कुल पतली लेयर ऐ। एह्दियां जेह्ड़ियां तैह् न, कोई बड़ियां मोटियां निं हैन, बिल्कुल पतलियां न। होर एह् बड़ा मज़ेदार परौंठा होंदा, गरम गरम ते एह्दा सोआद होर बी दूना होंदा। बस मन करदा फिर खंदे गै जाओ। सब्जियां सलूने कन्नै बी एह्दा सोआद जेह्ड़ा ऐ, ओह् बक्खरा होंदा। इत्थै बस बच्चें गी में इʼयां ही देना शुरू करी दित्ता, उंʼदा मन करा दा हा जल्दी जल्दी तुस दिंदे जाओ। इत्थै में कंदूरियां बी बनाई दियां, राजमांह् बी बनाए दे न ते कन्नै गरगल आह्ला अचार बी ऐ ते सैल्लियां मर्चां बी हैन। जेह्दा मन जिʼयां करै, ओह् खंदे जाओ। आखने दा मतलब एह् ऐ कि साढ़े डुग्गर दे सोआद बड़े गै अनोखे, बड़े गै नराले न।